Indinde haaneena'o. Hagoori yoochi gallaame daagge gaacoon daachicho tuniyooch konjo immi shuuno qaawimmo tunoon Kaf guude Bilxiginne Paarti gatte koore kexo arichiteem. Woraafe taato diggitine toommooch geddiibeet shuuraaro galletiimmo tunoon Kaf guudo Cattinaa Gobi dubbiye beqqim kutinaa'o no aadooch qoyitoon immiteeteem. Gallaame daagge gaaco degiyoona ibaare qocoon kuphiimmo tunoon Dakki katame qeejje Bilxiginne Paarti gatte koore kexo arichiteem. Doyiti ashaddoon gamichooch qelli doye gore na'ochi heeno oogeto tuno getteteem immina'o indinde haaneena'oneem. Waama diggoona beetote shucheti no aade dabbechina'ot, Kafi Televizhinooche yaanaachich no qannayit haaneena'on yecha giddetoon. Haaneena'on giddiyoon ittooshina tookkiya gemmo ta Saamu'el Qocittaane. Shiichiyoona no beeggemma. Haaneena'o waanno beshemmona, hagoori yoochi goore gallaame daagge gaacoon daachicho tuniyooch koonjo immi shuuno qaawimmo tunoon Kaf guude Bilxiginne Paarti gatte koore kexo arichiteem. No shuunaayo Taamiraat Hayilich daakke sheqqoo beet. Ihaatiye xooboon yaabit guude Bilxiginne Paarti gatte koore kechi wulleenona inde koomite kicech doono Axinaafu Hayili haduri yooyona 14 shuune gatteena'ona gallaame daagge gaacoon immooch yaameta shuunebeeto tunoon gettitone. Maccoon shaddo akkim shuuneena'o toommooch koonjo ichoon tiijjit wulleeno ebin daachecho tuniyooch qoodech kuxina'o qiiccoon gedo qaawihe iitone. Daqqidaqqoona beet qoodech kuxina'o shuunoon koonjo immi dega dabbe gedoona boono shiichichet wullittinoon keyo qaawimmo tunoono tiijjitone. And beddaaha gawaateet gallaame daagge gaace shuune riporto guude taate dege cekkechinoona teknike komite kicech doono Taakkele Taammirna giddeta qoodech kuxina'o boyeteete. Haduri gallaame daagge gaacoona and beddaaha 16 iqqaalli geeneena'ochi andire kexoona eboommono 15 kexoon shephi shuuno kotteto tuno giddet riportoocha bireete. Ebi ihaatiyooch daneet qoodech kuxina'o daggooche ikkikkeena'o shuune shuuraaro beet daqqoon biriiteete. Hagoori 2017 maare natti yooyooch gurmaasheena'on maccoon qoodiyoona, yoochi goore daagge shuunoon 14 indinde gatteena'ona shuunebeet shuuneena'o beeteete. Ebi shuuneena'o daggoocheen gommona transportoonon ciinnim shuune shuuraaro beet daqqoon inde komite daqqoona qoppiyoochee tawaato. Teknike komite daqqoona no yaabo desh beeti magge 12 dubbiyoona uuche katame qeejjooch indittinona hin yooyooch shuuniya bede shuuneena'o ya bariya no kindiit shuuneena'o beeteete. Ebi shuuneena'on no ciinnemmona ikkino beteley gommona yeshebeet mooyon ciinnimmona yooyo bi tunoommona gommon amiyo kuxxi beeto tunet qoodooch gommo magge koriideroona yeshe'i kuchet mixo, gudo gommo hicci ambembo gommo kechi gommo bi kuxxi beeto tunet qoodooch macco gurmaasho ebi yoochi goorooch ambembo keyi gommon bi kuxaachemmo mooch, besheti 2017 baajete natooba maccoono guudoochi wodde qoodiyoon bi gedoona gofeet gommina'o beeteete, 267 kiilo meetirooye dambe gommon 160 wodde miiliyoone gijjo kichiina wodde kitaamiteeno gommon gofiteete. Ebi macce giidoona taate baajetoona gofeet gommo tatoona quyiyo bi qayi gaata, shiime'i gaachuno akko qayi gaata bilaashoone getone. Ebich andoono tune gaata no hini riporto giddiya no qoppimmona shuuneetti me shuuraaro beebaani shappoonane no qoppeto. Andin goorooch yooyo tunet goorobi tunet qoodooch no aafotta ceec ageeno muloo bati beete, keelli ageeno beete, ebi gooreena'o daggooch amiyo oogetoommo bi dihibeet goorobi tunoommona andoono tune gaata macco kechiina bi gommon qaxxe bi gommon ambembo gommo bi keyaachemmo mo tune shuuno kuphita shuuno qaawiye. No daamireesh kaattoon desh kindiyemmo noone. Ebi macco ebin kuphi bi shuuna gaata daqqidaqqoona beet no gooreena'o boono shuunemmina'one beemmo. Nooch paartiichi pirezidaanteeno ክቡር ዶክተር አብይ አህመድchi initiative tune getina. Yooyoon wodde programeeno desh beddaaha yaama kindi shuunebe boono yaago aricheehe. And beddaaha no hin wodde goorooch hin shuuno shuunebe echeto hin natoochotta kotta guude daqqoona kotta agatna. Deshi dubbiyooch bedda bi kindemmo mooyon tunebeeti tunet kaatto beete. And hin no beshiit ikki ageenechi gabaatooni abiy komito haanaach qoppebeeto. Teknike komiteeno yiichi shartoobin boono qoppet kaatto beete. Aroochotta ame kuppe kaa'o beete, tat beddimmo amone ne immon and abiy komito tiijjibeet kaatto beete. Gaawe kaattoone yechato, wossaneeti mawaaqireeno boonochi mooyon boono icho gaajimmo gaatinoona, hini daggoona weyim qelli daggoona gaaco immemmi gurmaasheenon bariyo weyim asheenon bariye shuuno, gaawe kaatto beemmo tunoon no qoppat kaattinoon beeto. Ebina wodde mawaaqireeno ebi mooyon kachiteete, tachiteete. Arooye maachotta dubbe daqqoona xoobo alle ina, shuuraare ke shuunoon bedda shuune kaattoochena, wodde mawaaqireeno boono mooyon boono kachit mooyina'o beeteete, weyim tochit mooyina'o beeteete. Arooche wotte geeta illa shuuno giimo qaawihe, xoobe meeto batuniya noommon shuuno gi'ina, beqqim shuuneeno shuuno qaawihe. 14 teppeeno ne illa barigeeta shuunebeetino, no bulliyoon eraa beeto choommona wossaneeti shuuneeno kuppe kaa'on shuunebeet kaatteeno beeteete, shaahiyoochena hini xume weyim degaalli genneeno weyim indeenochi, Kedon wochi sheqqoona, haggi huno wossanet kotte katto beete. Gin andi gooroch bi bed beddim kaattoch beddaan beete. No guude daqqoona 16 kedo andi kottet mooyone no begato. 16 kedo andi gooroch ba tona tuni beddimmo ebe beshon. Dubbi dubbi ona bono yamiti yamo beete. Kateme gajjano bedda yamiti yamo beete. Hini diballo woyim dagalli gennino ochi kedon kaate kotti ina, kaate ciicho qaawihe. An wabet yoyone, illa kedo happa no gemmona gadde bono beeto, kaate shuune ciichoch na wossanet shappe mooyon no qoppet kaatte no beeteete. Guude Biltsiginne Paarti gatte koore kechi wulleenona inde komite kiccech doono Axinaafu Hayil xoobon bo toocciti gooroch bo getti toomon, koonjoyimon qaawom shuune na'on bariyona kuphi dabbiyo ubbi waane quyeehe iitone. Woraafe taato diggittine toommooch bi geddiibeet shuuraaro galleti motunon Kaf guudo Cattinaa Gobi dubbiye beqqim kutina'o no aadooch qoyiton immiteete. Haanon qannato no shuunaayo Admaasu Phexroosine, sheqqon Habtaamu Woldesillaase giddiemmone. Macce diggitinoon tiisho showe taato gaamine qiichoon geddiibe yago arche. Andi gooroch woraafe daqqoonootune gaata diggitinoon tiisho shuune beeti shuuno kettoona qoppeemmo toonoone. Woraafe daqqoona shalligootuneti diggitine irtooch woraafe taato kaattoon kotiyoye hach diggitino quyeebe womon Cattinaa Gobi dubbiye yaabechina'o boono galletoonooti ijjiteete. Wodde xuuxi abe no yagiti akkabaabo no geto akke. Wodde xuuxi abe no echato beete. Ashi kasho no muccato beete. Yaabo no muccato beete. 2010oche jammara ana and bedda hana, 2017 qaatoch bedda hana xuuxi abe no echato beete. Wodde asho ko muccato. Wodde yaabo muccato. Asho fanaqqalete. Asho fanaqqalete. Aroche, gallete no tabashache moch, woraafe taato Gobi dubbiyoch bi gadditi qinyitoona keelloch bi kotiti haylo beete. Aroonte mootoniyoona yaw, wodde ihatiyo gaddeton, guude taatoona, woraafe taatoona ihatiyo giite, maroqaa beete. Maroqaa bee gatana yaw, Gobi dubbiyoch beshe beeto wodde, Konta hamme be keello beete, Catti gije be keelloch liyu haylo kotete, liyu haylo kote doy hach, and salamo gendaneto. Woraafo Gobi dubbiyoch diggitine irito halli beeti kudno beeti kitandoch, diggitine kuton de koti biti inno beete. Diggitine kudo koteto hach gaawe mooyo beete are kitandoch. Gaawe hinnona diggitinon kuye geta macho. Diggitine ta aallon kekka non shuuno shuni beeti none beeto. Annowa, mona beshe, beshe, bekke beeti mo beete. Dabbim koroch woyim diggitine tena wokkeoch, shuni abede, shuno, shuni abede, beti andi gone, no na beeto. Diggitine ereton ciiroch bedda biisho qaawiye ibetinona, ebe raaf, no geddabe waat ihaatiyeena'o beeteete. Giye dubbiyeena'oshina, giye guudeena'oshina, ikkittinona danere, bono yibbatemoch, woraafo qannayiti, wodde kaallon xoobo qannayite, Meeraab Oome guudoch hamma, wodde kaallon yibbatabe waaton, aroye beshitana no guudoch hinich ihaatiyo geddeton, aroye beshita indegena noochi dubbiyoch beddayina, ubbe guude geejjechina'oshi, diggitine quye yaabe wulleena'oshi beddayina, no dubbiyoch bedda waagetena, yibbatabe no waati innone beeto. Ebe aaf, anno be abirindiyo be, ikkafo, gaawe be waati mooyina'oshi beeteete, yibbatona biiche be waati mooyina'oshi. Ubbe dubbiyeena'on keroona guude danoon gettiti Kafi guude diggitine yaabe wulleeno doono Abrahaam Abaati diggitinoona yeshata beeti shuuno biita shuuniyeemmotinono malletetone. Gobi Catti deechi dubbiye danoch danebeti shiiji qeybetna'o beeteete. Nugure lakono Gobi dubbiyoch beeti shiiji qeybetna'o beeteete. Are kitamitoch la ebiye aaf beshet kuroba no shun wede shuunona'on daqi lakono no shuune qayona tibete, bogo gaytino miimon gatton gara gijeena'on gaaji dammi inno are kitamitoch gabnon bekkebeto arobatu ne ambatan ashkashe tommocho wuxo bekkebet kitamitone. Are kitamiton batbat aro beet irton anno bet daqone begga woraafon tokka gogone bata, woraafon tokka no mashamit kattuna woraafoche are kitamiton kotai dego immemmi diggittine kutina'on are kitamito gijiton are kitamitoche bono giitoyi gub bekkebet ukkeena'o irteena'o and bono ketteti kattona beeto dishmacco wane no tiiti shalligo iberech, shalligo nem qoyton tawana beeto. Qaabe abigime Itophiye macceena'ochi woraafe diggitine beere wulleonaa diggitine gatte wulleeno doono Habtaamu Alemi woraafe daqqoona diggitinoon deewoch ichchebeeti koonche kaattoono malletetone. Gobi kilaasteroon tokki shaqi beeti moon ciinnimona wondi taa jeeggati keeja guudena'och boono shiijech beeti dubbiyena'o daggooch gutta bootooch tii beeti iritoone beeto shijji qeyi beetina'o Miraab Oomona Kafi guudooch Goobane boon beeto, Miraab Oomooch Meenit Goldiyana Meenit Shaasha gette beeti dubbiyena'o chane boon beeto. Eboshi wodda gooroon boono tiimona gijjo shijji qeye beetina'o oraa goochena kechita sheena'o gijjoone boon boggi beeto. Miimoon, immishoon Boonga sha hammi beeto ebi boono ammona ikke ikka boon ashikashoona aalyoo beddaahin be amme beeto. Ebichina boon ciinnimona ikki taamtooch amoone inde naboo tunaa beeto immona no ciinnamona goji limaadawi dirgiito beete, gaabicho beete woy shaagee hinno beete shaagooch xilo shoyi beeto wodda gijjoone bechaano shaashooche abbooch bedda himimon echaye ikka kilaasho echaye ebin qochooch bi daame mamoochen ashoone boggiine biinaami beeto. Besh beshaqqena ashitomooch ashi ashtinetomooch hayi be becho kashi aalle boono shuuriyoomona barti kaatona shuune beem bi yagito. Ilakkichoona no woraafo bi kocetooche tiijiqina macce echo bi diggitinoon katinoona hin woraafo quyemooche bi qaato. Ebiche tiitona wondi shiichoon taa jeeggati Miraab Oome guudoochooti naba, Bench Shekooch, Teep Shekki guudooch Teepina Yekkinoon, yechekki wondi jeeggetina'o tomo asho shuura daqqi shuuno hakkaache, gabini shuuno shuuno yo hakkaanena one uumiyoochi asho keyo hakkaache, dooch keyo hakkaache, giixooch keyo hakkaache, gabiyoon beshaqqi ami biinabino gabiyo hakkaache kuxati wodda macceeshshena'o beetete boshin gabini shuuno shuunona ooget diggittine shuuno shuunete beeti gibano noo beete ubba kicoona. Showoon tatoona yechiqanna shuune beet shuunena'o showe gaannoon gaachoona qeejje shafiroon tachimmina'o tuno getteete. Kuxiyaani showe yechi pirojekto Catti dubbiye qoppechina'ona qoodiyechi kuxina'och harichiyoon immete. Dubbiye taate dane moshooche dane taanooch Beteliyeem immire. Catte dubbiye goyo kitaamte quyoona ibaare shuune wulleno doono Ashshabbir Sisay biriitocha, showe yeeyittinon indittinona showe fiizikaaloona keemikaaloonon quyoona meeti yeeyo danoyich aakkiye hitonem. Doono Ashshabbir daakkoona asidittinoona miixeet showo goye booroona dawimmoona becheena'ochi dicooch qaawem yeeyoon tatetinoona danoyich mallo halliye hitonem. Dubbiye goyo kitaamte quyoona ibaare shuune koore kechi Halle Gatte wulleno doono Admaasu Laggesi booqodoona qoce yawoona gawaate be yagitu goye hinnoon tacho qoppechina'ochiche taarichiyo qaawomo tunon biriitonem. Shirtemenne bocce xuggeena'oche waat qoppechina'ona koce naayina'och haricho iche beeto tuno doono Admaasu Laggesi arichitonem. Hariche goodiyechina'o dabbimooch kocenayi gochi qeyechina'ochi hariche imoyich gaawe hinnona iqqe uumiyo boono daneemmoch getona. Ebiyaaf pirojektona beemi tachooch kemeet gaannina'o beet daqqona waat shaddoon tiijjitonem. Pirojekto kuxiyaani showe yechitoommoch koonjo gedona, beemi shaddoona xalle'ochi aaco gommo buchicha yaadoona shaahe shuunina'on maccooch shuune beetina'o tunon arichiyona. Harichiyon qoodeet kuxina'o boono danet harichiyon gaachoona yeeyoona yeeyittinon xiishiyo qaawommo tunon koore kechi wulleno doono Ashshabbir Sisay echetonem. Doyiti ashaddoon gamichooch qelli doye gorena'ochi heeno oogeto tuno getteete. Golden State Kolleejo Boongi Kaampaaso barbare doye shaahena'ona bi rojjit aabboy dambe doyichina'on qeeci hinnona diirite. Tsiyoon Taallelich daakko beete. Diiriye shafiroocha dane waama diggoona waatote imme wochon beshit kolleeje diineeno doono Addunya Zawudi kolleejo qellicho tunet kolleejena'oche ikko tunommona beet irteena'on hakki xuruttinoona gamiyoona ebommono qaawim gaanneena'ona biineexet qamini gooreena'ona beet goreena'ona shiichito tunon tiijjichi ebicho gore shuunechina'o boono geddit qiicco oogeto tunon tiijjitonem. Daakkono ame gooroochonna ashi busho bi shalligitta oosha gooch tollo aalliyaani qoodoch ebin beshooch qiicco gedona hanachi aabooch shaggi diiriyoch ittosh agooch waama imiro tote imme wochon beshitone. Kolleejo bi diirimmona shirittinne kaallesh tunommona ebino dippiloomona 210 doyichina'o, digirina wotta 203 doyichina'on, kicoona 413 doyichina'on bi diiriyoone malleteetom. Diiriye shafiroocha ooge iibbitinoona danet Kafi guude shuunoona ariye uumiye yaabe wulleeno doono Miiliyoon Hayili booqodoona ariyoona ummit showaasho showeechi qaawimmo tunoona ebino taate doye goreena'ochi ga'o qellicho tunat doye goro qaawimmo tunatoch Golden State Kolleejo bi qoode heenon kechi bi beemon malletetonem. Ebino diiret doyichina'o boono danet ariyona shuuno qaawoche hallecho tuno qaawimmo tunon shalligichi shuunoona ariye goro ubbe kaattona deggeemmo tunon arichitonem. Diiret doyichina'o daggoche no ibbaatitina'o immit qoyitoona kolleejoch boono yagoona ariyo boono danoona ebiich boono bedoona ooge imiro boonoch waayoon tiijji deshkindire boono kitaambitoch boono showen gaacoch qannitina'o tunon shalligichitete. Golla Nureddin Gaarre digattehe Golden State'och ta doyit doyo ashi qeejje doye hinnoonani ta doyito, and ta doyit doyona ta maccoon tunaba ta biirooch beet gaawe gallaame qeejjoon shuuneemmoch ta gaawe tamaaroon, ashi qeejje tamaaroon ta kaacca ta doyito. And ebi kolleejjo hinich qecheyo, ebommi kolleejje na'o maccoon ciinni, gijjoon ciinaanon maccoon ciinni boonesh womo, ebommi kolleejje na'o wodde woddo waato gaata, no macce na'o, no bushiishe na'o gonde xaa'ochen, and uye kexochen, caate kexochen, gonde xaa'ochen qajji'i ebommi waan tamaaroon, tamaaroona uumo, showon uumiyo hakkehe geton yetagette beto. Ta qaabeto Golden State Collegeon abicho no bachite, no ebino shapi ebino jecho no bachite, ebicho ta ogicha, ta beettesebo digaaf, ta beettesebo, ta gwaadenya, ta gubbeyona, ebi ogemo belet. Amooche wond and wodagaalu mulu kono beeto shaago akke. Amo gi boote maalet alaame shappooto no qaay gaata begar maalet no. And ebi kexooch no kechaano beettesebo no deejimo tabisho tamaari moon ebine wodde mo gette no bi deeji beto ebich no no alaamooch caana no ta beettesebo ta kexooch kije deejito amoochena kexooch no kechim alaamooch no alaamo no no saamoon amo alla ta beettesebo ta amaale kexooch kije deeji boono shigaata boono qaawito shaago akke ebich alaamooch kexooch keyite bemoon besho qaaw no kaano yaafi beet bushe no shaaye no baato no wodde wodde Jimmo hammi no Addis Ababa hammi no wodde gijjoon wodde gommo wodde siqaawo no boono bedi beeti no gin and yirgaale wodda kexooch kecha kexooch tamaariyooch baatoon sha tamaariton getawake geeche woch no amo gaatona seferooch kecha seferooch tamaa gette ebich raasu ebiyomo noocho daakke ebi baroo waamo gaata and no diplomaa no digirii no qexxelemooch raasu ebiyomo gaaminimo qechemo gaata and ebiyom gille kolleejj no indegaafa gaawe aano imena gaawuchi no gaawuchi no showooch gaawuchi bi gaamine no no yaanimo gaata gaawe geto gaawe. Ciirocha boono doyoona gaawe daachoo deewi direktoochina'och wojjo ijjeta tochite. Taate shuunechina'och doye qiheena'on phire shuuno kuphita dabbiyemmo tunoon catti dubbiye paablik servisoona ashigaanne umiye koore kexo archite. Koore kexo awudde ogooge COC koceena'ona phira bosho bi giyemmoch tunibe bi yagiti iqqe xiishshiye shaxikke daachoon archiito tuno gettete. Dubbiye taate dane mooshoche danetaa nooch Habtaamu Woldesillaase. Catti dubbiye inde qeejjech doono Selemoon Hayili koote doye qiho showe ikkonomi xoommooch bi shakkii beeti kebo woddo tunoono architone. Showe taato doyoona doye ariye iqqeena'on bariyooch bi dammiti shaaddo tunoon ibiriti inde qeejjechino. Shaaddoon bi daqqi daqqoona konjo ima gawaatiyemmo tunoon yeebo malleteto. Doye qihoon xiishshiye shuuno dubbiye daqqoona konjo icheta gawaate beeto tunoon mallete peblik servisoona ashigaanne koore kechi wulleno doono Adimaasu Abbebi, COC daaggiyooch ebiyo Addis Ababa, Adaamina Arba Minci gatteena'och qihe xiishshiye shuuno gawaatebe yago andi goorooch kaamoona xiishshiyoono malletetone. Xiishshiyo giiti 304 COC ke xiishshiye qiheena'o daaggooche 15na'o koote qiheena'o tunoon dubbiye peblike servisoona ashigaanne koore kexo gaamnoono archite. Goore wottich tuno qaayi gaata kone akketiyoona koote qihooche wodaache sheeraalli shuuneena'on gawaati beeti kuxina'on ebommi koote mooshooche wodaachemina'on koore kechi wulleeno doono Adimaasu Abbebi bariye shuuno kuphita gawaatiyemmone itone. Iqqe xiishshiye qiho ceechi giddiyaane shuune qoppechino faafnet kaattoona boono ceechiyemmoch koore kexo hiyalli goono beshite. Ech doono Selemoon Hayili boo toje yibaatocha doye tishoon sheppo showe daqqoona taato dammiti shaaddo ikkoona indoona iiqqechoona ariyechi ebommono Tophiyo akkimmi shiijjeroon bechochi tunoon malletoona showe shiijjeroon degoona dabbo ebommono maccoon miiximi mooshooche biqelloon quyoona showe aderoon kechemmocho ceego beshitone. Getina nooch qiho beshito catti dubbiye taate daniye mooshe koore kexone. Gallaame daagge gaaco degiyoona iibaari qocoon kuphimmo tunoon Dakki kateme qeejje Biltsiginne paarti gatte koore kexo archite. Dakki kateme qeejje taate dane mooshe haa nooch Biruktaat Birhaane. Kafi guude Dakki kateme qeejjo ikkittino Tophiye dicooch immishin bona 2017 maaree nati yoochi goore gallaame daagge gaace shuuno kuphi dabbite. Dakki kateme qeejje Biltsiginne paarti gatte koore kechi wulleno doono Adino Hayil gettitoomon Biltsiginne paarti macce gaachittinon xiishin paarti bi tunoona degiyo tookki dicoona ubbe umiyon xiishooch gaaccim shuuneena'on gawaatooch beqqim kuxeena'ona gooreena'o yami ubbe macce kuxina'on qoodiyoona kuphi dabbiyo qaayimmo tunoon gettitone. Dakki kateme qannaye kexoona gogoona iqqalle na'ochi kexon shuunooch gawaatooch giito tunemmona maache na'ona gurmaashe na'o kitamite beechina'ochi iibaare kuphimmo tunoon gettitone. Gallaame daagge gaace shuuno awudde qaxane na'och konjoona shuunemmo tunemmona gurmaashe na'o gallaame daagge shuunooch qoodiyoona maccoon boono gaaccemmoch wulleno wochon beshitone. Dakki kateme qeejje iibaare gatte koore kechi wulleno doono Derejje Debbebe bo qoodoona haduri gallaame daagge gaace shuuno katamooch beeti awudde qaxane na'och 7000 dambe gallaame daaggechina'on iibaaroona shuunemmo tuno malletetone. Yoochi gurmaashe na'ochi gallaame daagge programoona 14 gatte na'ona gawaatemmo tuno getteto tunemmona mocer guchiche na'on umiyo, iqqalle na'on dego, katamon xallayoona macacikko, dame imo, iiwoona bare gatteena'on daakka kuphita dabbemmo tuno gettete. Ebi kotet yoochi qelli daaggech gurmaashe na'ochi programooch kateme qeejje taate shuune yaabechina'o, kitamite beechina'ona gallaame qelli daaggech gurmaashe na'o danetete. Shuchet no aade dabbechina'o ta naachichino qannaye taaneena'o dambayto dabbitina'o shaayete haaneena'o giddiyo natto shinata hokkaya gitota Samuel Quccittaane. Echino aade qannaye na'o dabbemina'o gallaame gooro tune.